Moilan de nammei, tenap, Kahwang ngau, sokunu bumong me, Kahwang ngau atam ngakunang. Aube teman, katungnu lengmante, Kahwang a jingmei ngolak, anyo, katungnu simei yamai bu me ngolak jingse. Teman, e libu me leyangai. Hiyang bui, katungnu yo onga wiyok sepju, jumeng wanteng jama. Inglang sangpan bu yapan me ngo bai yanggi. Aube, heke ngo bai bu jingne. Katungnu de i jamlui sipsi bu jingne. Katungnu jingmei ngai tembu. Katuk kadalan teman hatau yising. Kanphi me wihok ngai nang. Kanphi me taitui tailang bu ngai nang. Anyu, heke ngai bu jingne Kahwang ngau a teman de ibua. Echao mengodo, hayang a jingmei mengodo, hongli mongmei bu mengodo. Chata phei. Taikan bu mengodo se Kahwang a teman de ibu monang. Sa, kancha mongma tu Kahwang ngau i hu bua. Aoyin ne Khrista yah, chin debu ayan taulak hatau jiang ngau hunang. Aube teman langba, Ezekiel lai, hibalan lai, Ezekiel, apong 33, eling 18, 19 dalai wanda. Ezekiel chapter 33, verses 18 and 19 dalai wanda. Aube khaksubu kada jawe, tuimei lingbu laklakei, hiyang a anu lingne wanglakei, tauba jingne iya lilak. Aube anu kada jawe, anu aming lingbu mabu laklakei, hiyang a hanghi atingba, hiyang a simei buba linglakei iya yui ayan, yanbu tauyangki, hatau Kahwang ngau monang. Katungnu mabu me, tuimei lingjang linga. Yo onga yepa yewai bu lamde tai bu mabu ngenang. Phong ngambu lamde tai bu mabu ngenang. Chokai mabu ha a kembalan ma ngenang. Hebak jama a missionary bagi. Hebak jama a yong a nyong bagi. Bon nyau a, Kahwang ngau nyau a, ke me pai yang a. Anyo, yalak be kancha ke ngo tau yang a. Ano katungnu political lam de tai yang a. Katungnu shen nu ngin nu de chang a. Heyang a, ano phong ngambu lam de tai a. Yepa yewai bu lam ma bu tai a. Hak ngi bu me. Ating ba Kahwang ngau te. Ezekiel lai ibu kia. Yo onga TB, cancer. Pai kata ma bu. Haka yui mu, yui ya abai ya, katungnu mu, ayan chin de tai ba lano ngenang. Ano yadau su yamai bu ma li bu lano ngenang. Hatau Kahwang ngau ibu ang. Tuimei ling bu mabu talak, hayang a tuimei ling balan, ngau ting ibu lan. Ano khaksu bu kata lana, Kahwang de iting laka, chin de hek ngolak chin se, ibu ngonang. Teume, tuimei ling balan lak bu, hatau hing hau, hayang a hatau a. I mu ya abai yang a lilak hatau i bu ngenang. 19 de lai wanda. Anu kadalan, hayang a mong lepe, echao ne meng ma a, i ayan a yan bu oklak. Se hatau Kahwang ngau a teman de chau si a ngenang. Tini bu chen me Kahwang a teman de eyang ke, katungnu ma bu kan me ngai kelak. Hayang a Kahwang lam lam ngai kelak. Tu ke tau me. Au yan na, ating lak ke. Au yan na, mong chang phan na pha a, ngok bulan. Tu ke, iman ayan na, chin de bu ayan tau lak chin se. Kahwang-e ipu ngohnang. Yelakpe pungao mei John üpong 3 üleng 18 te leiwante, John chapter 3 verse 18. Aoyinne iha te ütinglak ya pei ngao yephanlak. Aoyinne üting yelak ya pei ngao phanyangki. Hangjingne iye Kahwang üha ja min me üting yelak, hatüo Kahwang ngao iyangki. Tüome, teman-e kanphi me Jesu Khrista jeng inang, hüyangpoi ju tei me, mongjang me Jesu Khrista jeng yetei, hüyange kahtoknyu mikngi te jangpu-e mapu hüke mok tainang. Ünyu tüome, iha Jesu Khrista iha longpa kahtoknyu te jamloi kenpu-e, iha shonpu, tüokhei tüote üting yelakpalan jingne ngaophanlak shepu ngohnang. Hüyange Jesu Khrista te ütinglakpalan jingne ngao yephanlak she temante hatüo Kahwang ngaolan ipu ngohnang. Aope teman yinyepa Jesu Khrista, i ju me tanga temante ngaophanpu ne meng tema-a, teman ape ken me tailak, teman-e yatüo shao yemeipu, ju meng ja te, hüyange takadin phei, hüyange yatüo shao ümeng te teman ya peipu me hüke tainang. Yelakpe John üpong 3 üleng 36 te leiwante, John chapter 3 verse 36, hatüo me iyangki. Aoyinne iha te ütinglaklak ei, jintepu üyin taolak. Aoyinne iha ngao yejailak ei, aope-o üyin yetaolak. Hüyangpoi Kahwang mongshipu i tangme jinte ngohlak, hatüo Kahwang ngao iyangki. Tüome, teman-e Jesu Khrista te ütinglakpu ne meng kema-a, jintepu üyin taolak she jao she-e, hatüo pungao mei John lai me teman ngenang. Ünyu, aoyinne üting yelak iman jingne-a ngaophanlak, hüyange iman jingne she üyin yetaolak she teman hatüo nge oknang. Tüome, Kahwang mongshi ngaipu, Kahwang mongshi ngaipu-a jinte i me ngohlak she teman hatüo nyanne ngenang. Aope teman-e üwangpa Peter lai te leiwante, üwangpa Peter üpong 4, üpong 4 üleng 7 te leiwante hatüo me ngenang. Shemelam phi jingne üküm-o-e peiteki. Tüokhei, numan yoppu me, mongjang ütingpa me, hüyange ken ta mong tinge, ken ting mong tawe ngoiya, hatüo me ipu ngohnang. Shemelam phi, hatüo üküm-o peiteki. Temante hatüo, pungao mei Matthew 24 me ipu kih-a, khongkümpu-o teki, hüyangpoi teman-e, Christian kahtalan teman-e, yoppu me wong yenang, hüyange yoppu khongpu me teman-e wong yenangpe, Jesu Khrista te ütinglakpalan jingne-a, teman jingne she yongpu üküm ngoipu-a, üting yelakpalan noksa pongpong te peilak hatüo kahtoknyu, ite shempu-a teman tangte pei ngoi ngohnang. Tüome, tenyih teman-e Khrista te mengpu jajang ja yeji, teman-e üyin taolak, hüyange jintepu üyin taolak jingne she teman hatüo nganglak üküm ngohnang. Aope teman-e Daniel üpong 3 üleng 19 mepu 30 ngoi ya leiwante hatüo me inang. Daniel chapter 3 verse 19 to 30 mong me leiwante, tüokhei, Babylon me Nebuchadnezzar-e ngaolan iyangki. I lingpu Kahwang te yoplak jingne she ngaolan phawante, Shadrach, Meshach, Abednego iman-e iyangki. Teman-e hatüo te yoplak she iwante, Nebuchadnezzar-a yonge mongshi ngai, hüyange i yumpu, hüyange i shipailante ngaolan phayangki. Hatüolante yemeipu toi linglak she iyange, imante khusin jame tongyangki. Üting numan hatüo Babylon me tao ipu ngao yejaipu ne meng kema-a, numan-a wante jaklak she wante, iman-e iyangki. Üyongpa, nang ipu shunang, hüyange wong yeji kahtoknyu, wonge hüyange longla yeji, üno, Kahwange ikelak she hatüo Kahwang te, yanyipa Kahwang te mo hangki pha tamyangki. Tüokhei nange lingpu, hatüo longhaipi te meyop she wante, üting ting me, hatüo i shongyingpalan te, wongnangpalan te yange, yayak me shayange, Shadrach, Meshach, Abednego iman shayange, jinte ngohpu wanjom te shüptüoh she shüp tamyangki. Üne panap, iman-a taplan menge ngohlak she, tüokhei Nebuchadnezzar, hatüo win-e wanjom te leiwante, üno iman phei-o kahta ja üm me, yo onge, naikone ke mengi, hüyange shangmin hoi yeshupe, tüokhei i shongyingpalan te, lei yeyange, numan-e hangne toi yelingpu, tao iman te yayak me shayange, shüptüoh shepu te hangne toi yelingpu she wante, i shongyingpalan-e yangki. Aya, üyongpa, nang ipu kih-e teman-e, iman te yong ya, yong me shayange, hatüo shüppu te. She wante, ham-a numan-e win kei. Iman phei kahta jao ngenangki, hüyange iman phei ngohpu kahta-a, Kahwang kih ngenangki she, Nebuchadnezzar mo hüke iye. Ünu, wanjom taten shong yuyange, Nebuchadnezzar yangki, Shadrach, Meshach, Abednego numan ngaikei. Ngaikei, hatüo Babylon me numan-e ütahpa shotjing me ngohkei. Hüyange numan yoppu Kahwang ütingyang she, tao me monglüp yangki. Christianlan, mapu kenyang me teman-e, tenyih, jinte leiwante. Present mapu ngohnang. Hüyangpoi, present teman-e ütinglaklak. Hatüo present yeji, teman mongjang me, teman juteih me, teman yaha me, Jesu Khrista yahyange, hatüo yoppu khümpu ne mengkema. Nok-o teman jingne, teman juteih me mongjang me yaha me, present te ngohnangpu. Hüyange teman phei, nang tüo shipu nyoi me, Jesu Khrista jinte ngohnang. Hüyange jintepu üyin taolak-a, kahtoknyu longe la phei yetaolak, kahtoknyu shengnyu minnyu phei yetaolak, kahtoknyu hakai longpu phei yetaolak, hüyange, kahtoknyu hakai longpu, kahtoknyu long nok ya nok, gari engine, hüyange hatüo lili-o wongpongyang, hüyangpoi. Jintepu üyin taolak-a, Jesu Khrista ja she ngohnang. Tüome, pungao mei John üpong 3 üleng telim phei me wok me ngepu kih-e. Aoyinne ütinglak, hüyange iman jingne she ngao yephanlak. Hüyange aoyinne ütinglak, iman-e üyin taoteki. Aoyinne ütinglak, iman jingne-a. Kahwang mongshih ngaipu, iman noksa pongpong me, üyin me, jinte ngohlak she, hatüo ipu ngohnang. Tüome, Nebuchadnezzar yonge kah-a mongshih yahpu yoi, tüokhei, wanjom te yuyange ünu, Shadrach, Meshach, Abednego iman te mo, Babylon me numan ütahpa shotjing me inkei she, ngohkei she i mo liyangki. Iman, Shadrach, Meshach, Abednego iman yanlak jingne, nyupalan yepei, wanjom te, jainaolan yepei, ülao, iman nokphong kahtalan-o yepei, iman me long me la-o yenang, hüyange ümei tamlak jingne, iman me yong-o yenang, hüyangpoi yoi. Iman te, yanyipa Jesu Khrista, wanjom te shüppu phei jam she ünu, i shongmokpalan shun taiye, iman te pawe tekyangki. Tenyihpu Christianlan, teman moilan-e, ütinglakpu ne mengkema-a, teman phei wangnyak wangngai, nyilaohipa khongkümpu me, Jesu Khrista teman phei jam me, ngohnang ke jao she, aoyinne Khrista yah jintepu üyin taolak-a, teman jingne she, jintepu üyin-a, Jesu Khrista me ngohnang. Hüyange iya, tangme me, liyange yipu-a, teman moilan jingne lipu ja, hüyange yange yipu, ikih-e teman-o jintepu üyin taolak jingne, teman juteih mongjang üyin yaha khongkümpu me, Jesu Khrista yah ngang ha-o she, jumpu kahtalan te hatüo Kahwang ngao kaiye, jaine tamnang. Aoyinne jai Kahwang yelakpe moiman pha. Thank you.